Dzã-nj istoria, lali, di Shana. A cui? A di Shana. Shi cum dzãtsi? S-u dzãc cum pãtsea, a? Cum pãtsea, atsea voi s-nj-dzãts. Tatã-su ali Shana u numea Iori. Iori. Ma, ta s-afireascã di Turchii, e? U bãgã Hagi. Hagi. U bãgã Hagi. Avea un featã altã, s-mãrtã cu Nacea di Gradishti, mara featã. Mara featã. Dapoi fetsi Shana. Shana eara multu mushatã. E, ca lilici. Ishi numa ti mushatã, nvitsã Ali Pasha ti mushatã, prãtãcu carti, dzãtsea, s-u-nj dai feata. El prãtãcu apandisi, dzãtsi, mini nu ts-u dau feata. Nu ts-u dau. Fãrã di alti. Hagi Gogo, iu eara, la cai horã? Gramusti. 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 Eshti dus vãrãoarã Gramusti? Nu escu dus vãrãoarã, ma voi s-neg. Unã bisearicã njicã, tora shi nu ari tsiva, eshti dip, fudzi hora tutã. U scãrchi dit loc, e? Ia dzã-nj, lali. Shi prãtãcu hãbari, dzãtsi, mini nu ts-u dau. Ali Pasha lo strahiuts multsã, fandaras, u vrãti hora, yini, ma nu-l dat ora di protlu. Ne. Di drepti pi rãmei. Pi crãcoci, aclo? Nu lo ora dat. Ora, da ora, dapoi, prãtãcu mari ascheri, u vãrtirã hora, ampulusirã. Rãmei cu neci, ampulusirã, altsã vãtãmarã, altsã fudzirã. Altsã fudzirã. Fudzirã. Cara vidzu dapoi feata Shana, u s-u lo Pashadzi, vãtãmã sinea. Vãtãmã sinea. Vãtãmã sinea, ea shi tatã-su shi mã-sa. Shi tatã-su. Shi tatã-su shi mã-sa. Strighi. Shi mã-sa eara cu osi. Strahiuts la Ali Pasha. Alvanats, e. Alvanats, shi fudzirã fãrã di Shana. Fãrã di Shana. Fãrã di Shana. Shi cãndu? Shi fudzirã dapoi, nu armasi mea umã tu horã dapoi, fudzirã tuts. Tuts. Shi hora tora nu ari tsiva aclo, goali muri ari shi unã bisearicã njicã pi cicioari. Aha. Cãnticlu, shtii, lali? Cum nu lu shtiu? Cum nu, scriatã shi tu vivliu. Ia dzã-nj, lali, neamã zboarãli, lali. Vinea picurarlu munti. Picurarlu al Iorgo. Al Iorgo. Al Gigo. Shi aflã Iori tu ishita di hori, stãtea bãgatã culara n cap, Iori. Stãtea murzit, cã ashtipta, e. Ashtipta. Bunã searã, cel mari. Tsi tsã aduc bunã hãbari. Cupiili di oili ai ghini, hãrisintsã ghini tini, dzãtsi. Ai picurarlu. Ashi, picurarlu, e. Mitre-l cljima picurarlu. Domne, cãtse stai ashi, dzãtsi, tsi s-albi ti pitsea? Dzãtsi picurarlu. Ole, Mitre, picurare, dzãtsi, nu mi crei cã tsã ntribari, dzãtsi, cãnili di Ali Pasha altã carti scãra, caftã Shana, feata mea. U vrea el, ma ca iuda, dzãtsi, shi el. Tats, domne, nu-ts bagã mari, u s-fac sus, s-dau hãbari, s-dau hãbari pi la sots, ta nã lom armili tuts, arvanitsã s-avãrtim, di aua noi lj-agunim. Shi dapoi ari ma multu, mã? Ari ningã neamã. Dzãtsi, tsi s-fãtsea shi la aia horã. Trei dzãli, orã pi orã, s-vãtãmarã multu cuntrorã. Cãndu nai trepãshats n horã, la aia Shana aflarã mortã. Mortã la aia vãtãmatã, ca Shana nitsi altã featã. Ma Ali Pasha u vidzu, cã tinjia nu-sh chiru. Bravo, lale.